Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, ko e hokotaki ke ua aki, ne moua mai he faahi gahua malolō tino i ne afi hagaao ke he gagao influenza A. Tali mai he aho 26 he mahina kua mole, ke hoko ke he aho Tapu aho 13 he mahina nei, ko e toko 39 e tagata ne kua moua he gagao nei. Toko 13 a lautolu ne ta atu mo e toka ke he fale gagao. Tali mai he moua e hokotaki fakamua he aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ko e tokoono e tagata ne moua ke he gagao nei, mo e kitia ke he fale gagao he aho 10, aho 12, mo e aho 13 he mahina nei. Nākai fai ia lautolu ia ne toka ke he fale gagao. Mailoga ke he hokotaki, ko e laulahi ia lautolu ne moua he gagao nei, ko e tau fānau ke he fufuta tau 11 ke he 18 e tau tau moui. Liu ni e faahi gahua malolō tino ke hataki ke he tau puhala ke leveki e tau malolō tino, aua o atu ke he tau toloaga tagata, ka logona kua nākai malolō tino nofo he tau kaina, mo e kumi lagomatai ke he fale gagao Niue Foou. Taha e pepa foou ne tohia ai e Inangaro Vakaafi ke lata mo e tau fānau ikiiki, ne fakahigoa ko e Hunt for Niu Tupu. Ko e pepa tohia ia ke lata mo e tau fānau he motu ko Niu Silani. Fulufuluola e tala, hagaao ke he tama fifine tote ko Ana, mo e haana tupuna taane ko Motu. Tutala ai a Ina Vakaafi mo BCN News, hagaao ke he pepa nei i ne afi. Ko Ina Vakaafi, kua leva foki haana gahua ke he tau faahi fakapūloa, kamata ia i Niue, mo e magaaho nei kua gahua a ia mo e matakau fakapūloa Pacific Media Network i Niu Silani. Pehē mai a ia, ko e nākai loga e tau pepa totou ke lata mo e tau fānau ikiiki he motu he vahā tama tote haana. Ko e kakano lahi a ia, ati manako a ia ke tohia e taha pepa ke lata mo e tau fānau ikiiki. Ko e pepa nei haaku ne tohia ai mo e lagomatai mai he Mila's Books, ne fakahigoa ai ko e Hunt for Niu Tupu. Ko e tala nei ke he taha tama fifine tote, ko e higoa haana ko Ana, mo e manako haana ke fano ke kumi he koloa nei ko e niu tupu. Ti kua fina atu a ia mo e haana matua tupuna ke he loto kaina, ko e kumi, fano, onoono, kitia, ti hūhū foki a ia e tau hūhū ke he haana matua tupuna. Ko e tala nei fakamatapatu ke he haaku a moui tupu hake ke he motu ko Niue, mo e fiafia haaku ke kai he niu tupu. Ka e loga foki e kakano ne kua fifili ai e au ke fakamatapatu haaku a tala ke he niu, ha ko e niu ko e taha ni a akau mahuiga ke lata mo e motu ha tautolu, pihia foki ni ke he atu Pasifika, ti ha i ai e tau kupu ke lata mo e tau magaaho ka kamata mai ka he pona, fano mo ia ke motua fakahaga, ti maeke mo ia kai ke inu, ti pakupaku po ke pakulega mo ia mo e tau fakaaogaaga. Ko e manako haaku ke fakaaoga e tala nei mo puhala ke folafola falu tau kupu mai he ha tautolu a vagahau, pete ni kua tohia e laulahi he tala ke he vagahau faka-Peritania, ka e ha i ai e tau kupu Niue i ai. Ko e pepa nei kua lolomi ai he matakau Mila's Books, ko e matakau talahaua ke he tau pepa hagaao ke he tau motu Pasifika. Kua taute e lautolu e taha fakamonuinaaga ke lata mo e pepa nei ha Inangaro Vakaafi he okioki faahi tapu kua mole ki Porirua. Maeke ke fakatau e pepa nei ke he fofoga pepa he matakau Mila's Books. Ua e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Fakatufono he motu ko Amelika e tau tukuhau ke lata mo e tau motu oti he lalolagi, ke lata mo e tau koloa ka fakafua atu ke he motu ia. Lauia oti e tau motu he lalolagi, ka e hao mai a Niue, Palau, Guam, mo e motu ko Lusia. Pete ni he nākai fai koloa a Niue ne fakafua atu ke he motu ko Amelika, ka e fai tupe lagomatai ne moua mai he motu ko Amelika ke he tau maveheaga ki lalo hifo he matakau Forum Fisheries Agency, FFA, ko e Fisheries Treaty. Pihia he talahau mai he Ikipule he Tupe, Lilifu ko Crossley Tatui. Lahi e fakaaue he Fakatufono ha ko e tau tupe ne fai moua lagomatai mai he US Treaty, through the FFA, mo e ha lautolu a tau fonoaga he tau takitaki he Pasifika he moua he tau tau, pole 1 miliona he taha e tau. Ti pihia foki ha ko e maamaaga ke he fakatokaaga foou, ke he 5 e tau ki mua, ke malikiti ke he 2.5 ke he 3 miliona tālā ha Niue ka moua he tau. Ka ko e magaaho nei, kua kai tuai ka ha ko e tau hikiaga foou he Fakatufono mo e ha lautolu a tau fakailoaaga ne nākai felauaki mo e tau fakatokatokaaga ne kua fakamau he ha tautolu a motu, fono he tau Ikipule Pasifika mo e Fakatufono Amelika. Pehē mai e Ikipule ko Tatui, kua leva e nākai fai lagomatai mai he USAID, ne fakaoti he tau matahiku he tau 1989. Ko e laulahi he tau motu he Pasifika ne lauia ke he tau tukuhau ko e 10%. Ka e ha ha i ai foki e falu a motu tuga e motu ko Vanuatu, ne lauia ai ke he 23% he tukuhau, 30% ke he motu ko Nauru, mo e 32% tukuhau ne kua lauia ai e motu ko Fisi. 10 e pasene tukuhau ke he motu ko Niu Silani, Atu Kuki Ailani mo e motu ko Tokelau. Ko e taha e tau koloa he motu kua manako ke fakafua atu ke he motu nā ko Amelika, ko e honey, mo e matakau Niue Honey Limited. Tumau e lagomatai he Fakatufono ke he kamupani Niue Honey Limited. Tuga ne mailoga e tautolu ha lautolu a fafao, po ke fakafano atu he tau koloa honey ke he tau atu motu Europa, fakalataha foki mo United Kingdom. Ti pihia ni ke he motu ko Amelika, kua fai kumikumiaga a lautolu, ka ko e ha ha i ai foki e tau hūhū ha lautolu, ko e fahia nakai ke fafao lahi e honey ke lata mo e makete Amelika. Mo e nākai mukamuka foki e tau puhala, tau pepa fakapuke, ke lata mo e kaeke kua fifili a lautolu ke ta atu e honey he ha tautolu a motu ke he motu ko Amelika. Pihia foki ni e onoonoaga he Fakatufono ke he aho nei ke fai fakafoouaga e fakafetuiaga he Fakatufono mo e kamupani honey ne fakafetui a tautolu ki ai. Ko Niue, Palau mo Guam e tau motu he Pasifika, mo e motu ko Lusia, ne nākai lauia ke he tau tukuhau nei mai he motu ko Amelika. Kua fiafia lahi e Ikipule Lilifu ko Sonia Talagi ke he tau fakatokaaga he matakau gahua, ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu, kua amanaki ke fakahoko he aho 22 ke he aho 24 he mahina nei. Loga e tau fiafia mo e tau fakaholoaga kua fakatoka ke lata mo e taonaga nei, tuga e fetoko talaga fakatino fakatūtū, ne fakahigoa ko e Charles Jessop Memorial Sculpture. Hanei e tau vala tala ia. Ono e tau he fakamaoki e tau fakaholoaga ne fakahigoa ko e Charles Jessop Memorial Sculpture Competition, ko e tau fakaholoaga ne kamata ai he tagata tā fakatino talahaua ko Mark Cross. Kua liu e tau fakaholoaga nei ke matutaki he tau nei, ke lata mo e taonaga Niue Arts Festival. To lahi e mitaki he tau palepale he tau nei, ko e 2500 e tau tupe ke fakapalepale aki e tau fakaholoaga nei. Pehē mai a Mark Cross, ko e tolu e veveheaga ke fetoko ki ai, he talaga he tau fakatino fakatūtū, po ke sculpture, ko e veveheaga ke lata mo e tau fānau ikiiki, ti ha ha i ai foki e taha veveheaga ke lata mo e tau tagata oti. 500 e palepale ka mua, 300 ka tū ua, mo e 200 ka tū tolu. Ka manako ke hūhū atu ke he tau fakaholoaga nei, kumi atu ke he Tahiono Art Gallery i loto Alofi, to pā ai e tau higoa he aho pogipogi. Maeke ke ta atu ha mutolu a tau fakatino fakatūtū ke he faahi tapu ka hau, aho 21 he mahina nei, ke lata ia mo e tau fetoko nei. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he ulu fakatonu foou he Tāoga Niue, Mrs Moka Laufoli, ke he takitaki kua mole ko Moira Enetama. Maeke ai ke fakatutala mo Moka Laufoli hagaao ia ke he kotofaaga foou he faahi tapu kua mole. Ko e taha e mahuiga ke mailoga e tautolu e takitaki tuai, e takitaki fakamua, ulu fakatonu fakamua he faahi Tāoga Niue, fakaaue lahi ke he haana tau gahua, pihia ni ke he tau tagata ne kua fakafita e tau gahua mo ia, ne gahua auloa mo ia. Ki lalo hifo he haana a takitakiaga, kitia e mahuiga mo e fakamooli ki ai e tau gahua loga, mo e tau gahua uka ne kua fakafita a ia ki ai. Ti fakaaue lahi kua talaga e ia e hala laupapa, mo e pihia ni mo lautolu e tau tupuna ha tautolu he motu, talaga e hala laupapa mitaki ke lata ia mo e utaaga ki mua, mo e holoholo atu foki ke he tau atuhau ha tautolu mai mua. Ko e ua la ia e faahi tapu he kamata ai e gahua ko e ulu fakatonu he faahi gahua Tāoga Niue. To taha e fiafia he magaaho ne mailoga ai kua moua e gahua, ka e mailoga foki e tau gahua kua lago ki ai ke moui. Loga e tau mena ke fakaaue ki ai, ka e fakaaue ni ke he tau tagata kua takitaki mai moui he tali he hau he fenoga. Ia, fiafia loto mo e fakaaue, mo e fakatulou, ka e lahi ni ke fakaaue. Loga e haana tau mohe miti mo e tau fakaholoaga mahuiga kua manako ke fakatumau ki ai he talahau mai e Moka Laufoli. Manako foki a ia ke feaki e tau fakafetuiaga mo e falu a tau matakau i Niue, ti pihia mo e tau matakau he tau motu kehe. Loga e tau mohe miti, ti uka foki ni ke kitia ha fē mohe miti ka fakamua. Ka ko e mena ne mua ki a au ke he haaku a logonaaga, ha ko e manako ke uta ki mua e Tāoga Niue, e tau tāoga Niue ha tautolu. Mo e amaamanaki lahi ke moui holoa mai he taha atuhau ke he taha atuhau. Ti ko e amaamanakiaga ni ke fakatumau e tau gahua ne kua fita e fakagahua ki ai he faahi gahua mai fakamua. Mo e mua atu ke he puipuiaga mo e levekiaga he tau aga fakamotu ha tautolu, mo e vagahau he motu, mo e pihia ni e tau koloa tufuga motu ha tautolu a motu. Ke ta atu ki mua, levekiaga, fakatumau. Mo e pihia ni e fakafetuiaga, ko e taha mo e miti ia foki ke fakamalolō e tau fakafetuiaga ha Tāoga Niue mo e tau matakau ki loto he motu, ti pihia ni foki mo e tau matakau ne kua fakafetui a Tāoga Niue ki ai he tau motu kehe. Mua atu ke he motu ko New Zealand. Ti pihia ni foki ke lali ke moua falu a tau fakafetuiaga foou, mua atu ke he tau fakafetuiaga mo e ha tautolu a tau tagata Niue ne nonofo ke he tau motu kehe. Ka e fakamua ni ka ha tautolu foki ke he tau tagata ha tautolu ne kua takele mau ke he motu, mo e fakamalolō e tau fakafetuiaga nei. Mo e pihia ni foki e agaaga he gahua auloa, ke puipui mo e leveki auloa ha tautolu a tau aga fakamotu, mo e ha tautolu a tau matagahua ki loto he Tāoga Niue. Ko Moka Laufoli taha pulotu lalaga he motu, ko e haana tau tufuga kua talahaua ke he tau tagata he motu ti pihia mo e tau tagata he tau motu kehe. Ko e tau taleni haana feaki mai he tau mamatua, tali mai he haana vahā tama tote ne tupu hake ke he maaga ko Mutalau. Tuku atu e tau fakamonuina ki a Mrs Moka Ioane Laufoli ke he haana kotofaaga foou. Kua fai magaaho to liu e hila mate ke he motu katoa, ka e pihia e mena ne tupu he pogipogi Lotu he faahi tapu kua mole, ne mate e hila ke he motu. Kua fakailoa he takitaki faahi gahua papiliki ko Clinton Chapman ke he tau hukui takitaki maaga, ko e fai lekua ke he tau lakau he fale tavili hila. Ka e nākai iloa ke he tau magaaho nei, ko e heigoa e malona ke he tau inisini ati mate ai e hila. Fakagahua e tau inisini generators ke he falu a tau fale tuga ke he fale gagao mo e fale koloa Swansons. Ka e lauia e tau TV mo e Leo Taogo Niue he nākai fai generator ke he faahi fakapuloa. Liu e hila ke he faahi tokelau moui he 20 minute he mole matahola 7 ke he pogipogi, ka e mate agaia e faahi toga he motu. 20 minute he mole matahola 9, ne moui e hila ke he motu katoa. Nākai iloa ko e heigoa e malona ke he tau lakau hila he fale tavili hila, ha kua nākai fai tali mai e tau takitaki ke he tau hūhū he BCN News, ke iloa he tau tagata e kakano ne mate ai e hila he faahi tapu kua mole. Taha e fakaakoaga mahuiga ne fakahigoa ko e Foundational Intelligence Workshop ne fakahoko ke he motu he faahi tapu kua mole. Takitaki ai he matakau mai he New Zealand Transnational Crime Unit. Ua e aho he fakaakoaga nei, ke lata mo e tau ofisa gahua fakatufono ne gahua ke he border, ko lautolu he faahi Niue Transnational Crime Unit. Pehē mai e Senior Pacific Advisor mai Niu Silani ko Maave Vaihū, ko e la ia e taute e tau fakaakoaga nei ki Niue, ke iloa mo e mailoga e tau puhala gahua kua lata, mo e fakaako a lautolu ke he tau puhala ke leveki mo e puipui a Niue mai he tau lagatau he tau tagata kolokolovao. Ko e taha e matakau he Pasifika ne fakahigoa ko e Pacific Transnational Crime Network, ne putoia ai a Niue mo Niu Silani ki ai. Toko 21 e tau motu he Pasifika ne kau fakalataha ke leveki e tau motu mai he tau matakau kolokolovao. Ko e matakau Niue Transnational Crime Unit, ki lalo hifo he faahi gahua leoleo, putoia ai e ofisa gahua mai he faahi kasitamu, immigration, mo e biosecurity. Ko e mahina Apelila ne kamata e tau fakaholoaga ke he tau maaga he motu ko e tau aho fakatātā. Tokologa ne tolo atu ai ke he maaga ko Hikutavake he aho Faiumu kua mole, ke lata ia mo e tau fiafia fakatātā he maaga. Kua o atu foki e tau tagata fakapuloa he BCN News, ke tapaki e tau fiafia he maaga ko Hikutavake Mahina Tū Mai. Lahi e fakaaue haaku ke mutolu, fakaaue lahi ki a koe ma Fakatufono he fafia foaki mai tau lagomatai ke lata mo mautolu a maaga. Ua ka liu a mautolu ke tukituki atu, fakaalofa mai. Ka ua pehē, oi, ai la mautolu he tau faaia. Pihia, ka e lahi e fakaaue haaku ke he tau palemia mai he tau vahā fakamua, mo e tau takitaki. Fakaaue lahi foki au ke he palemia ko Young Vivian he foaki mai tau fale, tau fale tahiti, ke nonofo ai, nofo ai au ai foki he magaaho nei. Fakaalofa oti ke he tau takitaki oti he motu. Ko e tau takitaki ne takitaki mai fakamua, ne kitia e au, mo e fakafetui mo au foki ke he maaga nei. Pihia ni ke he haaku a tau matua, ti ko e haaku na, ne ia ko e lahi e fiafia haaku he aho nei, loga e tau mena foou ha mautolu he kitia e mautolu. Foou foki fai akoako ha mautolu, ko e fakanofo e akoako ha mautolu he mahina foou, he aho 3 ia Me. Ti pihia ha foki taha mena ha mautolu ka o atu ke Kua o atu ai foki e tau takitaki he motu ke kau fakalataha ke he aho fiafia he maaga ko Hikutavake. Hanei e fakamatalaaga, taha vala he fakamatalaaga he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi ke he pogipogi ia. Lali fakamalolō e ha mutolu a Fakatufono. Nākai ni ke he maaga nei ma Lilifu Ekepule ko Hipa, ka e pihia foki ke he motu katoa. Fakahautoka mai. Liga kitia tuai e mutolu e falu tau matagahua lalahi. Ne pehē haaku a manatu fakakite ke he laulahi he tau atuhau. Ko e magaaho ha mutolu a nei. Ko e gahua he takitaki mo e Fakatufono he aho, ke talaga e tau matagahua, ke eke ia mo fai mena a mutolu, ke foli ki ai. Tokologa foki e tau hologa Niue mo e tau Hikutavake ne nonofo ke he tau motu kehe kua hohoko mai ke lata mo e aho. Kua o mai foki e taha matakau lologo ne fakahigoa ko e Church Boys, ke fakafiafia e aho. But if not, then I go look for a palagi. Kua fiafia lahi e Ekepule he maaga ko Ian Hipa, ke fakafeleveia ki a lautolu kua o atu ke kau fakalataha mo e tau tagata he maaga. Ko e fakaaue ni au ke he tau tagata he maaga, he aho nei, ko e lagomatai, tuga ke kitia e mutolu e tau gahua ha mutolu, a lautolu, hanei. Pete ne ua e maaga i Hikutavake tuga iloa e mutolu. Lali ke moua e taha e maaga ka e, e fēfē. You just go as is. Ka e, e mena ke liliu ki tua. Fakaaue lahi ke he Fakatufono he aho ke he tau lagomatai oti ke lata mo e maaga Hikutavake. Cabinet, tō lahi e fakaaue. Tuga ke kitia e mutolu ia. Ana e fakatino he ua lali e lata mo e maaga. Ti tō lahi e fakaaue haaku. Loga e tau kamatamata he project nei, ka e tuga e iloa e tautolu, ka tua a tau ke he Atua, ka tū e tau mena oti ia. Ti e haia. Kitia e fakatino nei, loga e tau manako ne manako ke. Ka e, to liu ni ke ole atu ma Fakatufono. Mitaki ke kitia e mutolu e fakatino. Ai ke pehē ole atu ti ai kitia. I'll try my best. Do what I can while I'm on the chair. Tō lahi e mitaki he kamataaga he tau fakaholoaga aho fakatātā he motu, kua kamata ai ke he maaga ko Hikutavake. Ko e aho fakatātā he maaga ko Makefu ka fakahoko he mahina foou. Tō lahi e fulufuluola mo e manaia he aho ha mutolu ma Hikutavake. Ke fakaoti aki e tau vala tala ke he pouli he pō nei, kua malolō atu e matakau ha Avatele he tau nei ke he tau feua Toa Motu Rugby League. Ko e launi ke 2 aki ne fakahoko he aho Faiumu kua mole ki Tuatea a Hakupu Atua. Fetoko ai a Tuapa mo Mutalau, mua a Tuapa, 16 e ola ke he 8. Pele a Avatele mo Alofi, mua a Avatele, 10 ke he 8. Malolō lahi a Tuapa he fetoko mo Hakupu, 32 e ola ha lautolu, 4 e ola Hakupu. Fetoko a Avatele mo Mutalau, mua a Avatele, 18 e ola, 12 a Mutalau. Mua a Alofi he fetoko mo Hakupu, 20 ke he 6. Mua a Avatele he fetoko mo Tuapa, 20 ke he 12 a Tuapa. Mua a Mutalau he fetoko mo Alofi, 10 ke he 6. Malolō lahi a Avatele he pele mo Hakupu, 26 e ola ke he 4 ha Hakupu. Mua a Tuapa he pele mo Alofi, 16 ke he 8. Vihu e fetoko ha Mutalau mo Hakupu, uka e tau maaga ne ua, 8 e ola ha lautolu. To taha e mafola e tau vala tala ia hagaao ia ke he Toa Motu Rugby League, ko e fetoko fakahiku, amanaki ai ke fakahoko he mahina ka hau. Ka pihia a tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Matutaki mai he aho Tuloto, pō Tuloto, ke lata mo e tau vala tala fakaperitania, mo Moana Makapelu Lee, ka e tuku atu tau mavehe mo e fakamonuina ke he afiafi, monuina e pō, nonofo ā.